Más de su canal cultural, Sinik Chawak Bribri. El día de hoy, amigos, quiero mostrarles algunos reptiles que viven en nuestro territorio bribri. Entonces, vamos a verlo. Sulì tchabë̀. Spon tchabë̀. Subuk. Chamùli tchabë̀. Bkakra tchabë̀. Tchabë̀ ichuk. Dutrak. Di' tchabë̀. Bajok tchabë̀. Dulù bukuë'. Kcha' bukuë'. Kàlkö bukuë'. Bunu. Naitari. So. Su. Ku. Dikirekor. Talók kuë̀. Nu kuë̀. Po kuë̀. Tsainame. Tebrush. Kuroros. Schik. Dekor. Dekwa. Chamukcha. Aknumi. Burir. Krem. Shua. Nimà ichuk. Gracias a todos por suscribirse a nuestro canal cultural. Gracias a todos por apoyarnos en todo este tiempo y nos vemos en el siguiente video de su canal cultural, Sinik Chawak. Se' ñì suèpa.